जय जोहार। न्यूज़ 36 के हमर खास कार्यक्रम होली हे मा आप सब मन के स्वागत हे। संगवारी हो, आज होली हे अउ होली के ए खास परब मा आज आप सब मन के बीच मा पधारे हुए हे जांजगीर जिला ले हमर कवि भाई मन। तो आज ए कवि भाई मन कना हमन सुघर सुघर कविता सुनबो अउ होली के तिहार ला मनाबो। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं सीधा आप मन के परिचय कराहूँ। सबले पहिली जो मोर बगल म बइठे हे भैया अनुभव तिवारी जी, ये आप मन एक कवि गीतकार आ। इखर बगल म जो बइठे हे तेन हे अरुण कुमार तिवारी जी, जेन मन एक युगबोधक गीतकार हे, बढ़िया बढ़िया गीत लिखथे। अउ उंखर बगल म जो बइठे हे तेन भैया आप पहुँचे हे बोधीराम साहू जी, जेन मन एक हास्य व्यंग्यकार हे, बढ़िया बढ़िया हास्य व्यंग्य लिखथे अउ आप मन ला गुदगुदाही। अउ उंखर बगल म जो बइठे हे वो हे भैया रामरतन साहू जी, जेन एक गीतकार हे, बढ़िया बढ़िया आप मन गीत लिखथव। तो आज होली के ए परब मा बढ़िया बढ़िया हमन गीत सुनबो, संगीत रइही अउ हास्य व्यंग्य के तड़का भी रइही। तो आवा ज्यादा टाइम ला जाया ना करते हुए हमन सीधा चलबो भैया अनुभव तिवारी जी कना। अनुभव तिवारी भैया, सबसे पहली तो आपके न्यूज़ 36 के हमर खास कार्यक्रम होली हे मा आप मन के स्वागत हे। सबके जय जोहार हे। तो आज होली के तिहार हे अउ होली के तिहार मा आप मन अपन बाल्टी मा का का रंग घोल के आए हवव अउ हमर दर्शक मन ला कोन कोन सा बढ़िया बढ़िया गीत सुनाए बर आए हवव? होली के आज ये बेरा हे, होली हर हर्ष उल्लास के तिहार हे। हाँ। अउ हमर छत्तीसगढ़ के भुइयां म बहुत ही आनंददायक से ये होली के तिहार ला हमन मानथन अउ मनाथन। हाँ। वही बीच म आज मैं होली के एक बढ़िया आप ला गीत छत्तीसगढ़ी बोली म मैं पेश करत हंव। बिल्कुल। अउ सुनावत हंव। हाँ। सबो संगवारी ला जय जोहार। मोर जय जोहार। जय जोहार। जय जोहार। जय जोहार। माटी के, जहां हे जन्मभूमि, वोला नमन करते हुए मैं शुरू करत हंव। होली खेले ला आहूं। होली खेले ला आहूं ओ। क्या बात, क्या बात। क्या बात, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। होली खेले मैं आहूं। बहुत बढ़िया। सुंदर। बढ़िया। बढ़िया, बढ़िया। होली खेले ला आहूं ओ। होली खेले मैं आहूं ओ। तोर पारा म छा जाहूं ओ। क्या बात, क्या बात। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। होली खेले मैं आहूं ओ। फागुन तिहार आगे संगवारी, संगी जहुरिया मन मारे पिचकारी। वाह, वाह, वाह। बहुत बढ़िया, बहुत। फागुन तिहार आगे संगवारी, संगी जहुरिया मन मारे पिचकारी। मन हर मतावय मारे किलकारी, हमरो आही पिचके के पारी। क्या बात है, क्या बात है भाई, क्या बात। वाह, वाह। पिचके, बहुत बढ़िया। के पारी, मन के पीरा हावय जी भारी। क्या बात। मन के पीरा हावय जी भारी, काला बतावं नइये संगवारी, हम्म। काला बतावं नइये संगवारी, तोला संगी बनाहूं। वाह, वाह। गजब, बहुत बढ़िया, गजब, बहुत बढ़िया, गजब, बहुत गजब। बढ़िया। क्या बात। होरी खेले ला आहूं। वाह, वाह। होरी खेले ला आहूं ओ, तोला मन मा बसा जाहूं ओ। अब जब होली के तिहार आथे, मौसम बदलथे, हाँ। मौसम के परिवेश में मैं बंद आप लोग प्रस्तुत करत हंव। हाँ। पुरवैया आवय, गर्रा उड़ोवय, छांव आवय जावय, मुंह नइ खोलय। पुरवैया आवय, गर्रा उड़ोवय, छांव आवय जावय, मुंह नइ खोलय। वाह, वाह। मेला मड़ाई गजागे झमाझम, तेंदू महुआ मन मोर मोहय। बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। महुआ मन मोर मोहय। रस घोरे रे माघ फगुनवा, रस घोरे रे माघ फगुनवा। रानी सही हे मोर परसा के फुलवा, रानी सही हे मोर परसा के फुलवा। और संग गोठिया हूँ, होरी खेले ला हूँ, होरी खेले ला हूँ, तोला मन मा बसा हूँ। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। अब जब होरी खेले बर आथन, त जेकर बर होरी खेले आए रथन, वो लुका जाथे। त लुका जाथे, त का होथे, मन के जो स्थिति, ओला मैं बंध मा आप मन के समक्ष रखत हूँ। कहाँ लुका गे, सुन्ना हे पारा, अब गुझिया खावत बइठे हे सारा। वाह, वाह, क्या बात है। कहाँ लुका गे, सुन्ना हे पारा, गुझिया खावत बइठे हे सारा। मेहंदी महाउर तैं हस रचाए, खोजत हन तोला पारा के पारा, खोजत हन तोला पारा के पारा। क्या बात है। बइहा बन के जपत हँव मैं माला, बइहा बन के जपत हँव मैं माला। परगे रे मोर मया संग पाला, परगे रे मोर मया संग पाला। अउ आखिरी मा, तोला मन के मीत बनाहूँ। वाह, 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 गजब, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई। गजब। खेले मया हूँ, होरी खेले मया हूँ, तोला मन मा बसा जाहूँ। वाह, वाह। तोला मन मा बसा जाहूँ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। बहुत सुंदर। क्या बात है, क्या बात, क्या बात है अनुभव तिवारी जी, आप मन अतका सुग्घर कविता हमन ला सुनाए हव। एक नायक अउ नायिका के बीच के का एक परिस्थिति रहिथे, स्थिति रहिथे, अउ नायक ह कोन ढंग ले अपन नायिका ला होली खेलना चाहत हे, ओकर संग किस प्रकार से होली खेलना चाहत हे, एला कितना अच्छा ढंग से आप मन हमन ला बताए हव, हमर दर्शक मन ला बताए हव। अउ एखर बाद मैं आगू बढ़हूँ अरुण कुमार तिवारी जी कना कि आप मन भी जो गीत लेके आए हो, आप मन जो अपन संग कविता के जो रस घोल के लाए हो, वो रस ला आज हमर न्यूज़ 36 के स्टूडियो में भी घोल दो और संगे संग हमर जो दर्शक मन देखत हे, ओहू मन रस मा सराबोर हो जावय। धन्यवाद जी। ये होली के तिहार हर राष्ट्रीय एकता के तिहार हे। एक भाव, एक घोष और राष्ट्र यह अखंडित हो, जीत फिर एक बार राष्ट्र को समर्पित। समर्पित। क्या बात, क्या बात। वाह, वाह। हमर अनुभव भैया मया पीरा के गोठ ल गोठियात रहिस हे। हाँ। अब मया पीरा तो जरूरी हे, राष्ट्रीय एकता हे, सबे मनाथे एला। सही बात है। और मोर बारे में ये कि, हिंदी से है प्यार मुझे, पर हूँ मैं छत्तीसगढ़िया। क्या बात है। और छत्तीसगढ़ी गुरतुर बोली मोला लागे बढ़िया। वाह, वाह, वाह। तो एक विडम्बना हे कि छत्तीसगढ़िया तो हँव, लेकिन मैं हिंदी म लिखथँव। स्वागत है। तो हिंदी में फटकारथँव। अरे, फटकारा, जैसे फटकारा। और देखा, कतको होली रहे, कतको दिवाली रहे, देश से हम बाहर नहीं जा सकन। नहीं जा सकन। देश ह जलत हे, आगी लगे हे चारों कोती। हाँ। सही बात। तो अइसना म होली कइसे खेलबो? मोर एक ठी मन के पीड़ा हे, हाँ, मन के पीड़ा हे, मोर मन के दर्द हे। बोलो, बिल्कुल। मैं हिंदी में आप मन के सामने प्रस्तुत करें, स्वागत। हाँ। बयान करे के प्रयास करत हँव। स्वागत है। कि धधक रही है आग वतन में, कैसे खेलें होली। क्या बात, बहुत बढ़िया। धधक रही है आग वतन में, कैसे खेलें होली। और शोणित की धारा बहती है, बंदूकों से गोली। वाह, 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 बहुत सुंदर। धधक रही है आग वतन में, कैसे खेलें होली। और शोणित की धारा बहती है, बंदूकों से गोली। क्या बात। द्वंद्व और अंतर्द्वंद्व में उलझा हुआ समय है। द्वंद्व और अंतर्द्वंद्व में उलझा हुआ समय है, हारे हुए जुआरी जैसा, पल प्रतिपल गममय है। क्या बात। क्या बात, क्या बात। अब हँसी खरीदी बेची जाती, बिकती मीठी बोली। बोली, बोली। और धधक रही है आग वतन में, कैसे खेले होली। वाह, वाह। धधक रही है आग वतन में, कैसे खेले होली। अब होली रंग का त्योहार है, रंगों का त्योहार है, तो रंगों से है ढका आवरण, बहुत बढ़िया, क्या बात। रंगों से है ढका आवरण, अंदर है बेढंगा, अंतरतम में जमी कलुषता, क्या बात। क्या तारेगी गंगा? वाह, वाह, क्या बात। अंतरतम में जमी कलुषता, क्या तारेगी गंगा? तो खोया है पहचान आदमी, खोया है पहचान आदमी, क्या बात। खाली मन की झोली और धधक रही है आग वतन में, कैसे खेले होली। वाह, वाह। धधक रही है आग वतन में। सचमुच, आपका पीड़ा झलक रहा है। बहुत सुंदर, कैसे होली। बहुत सुंदर। ये हमन आज के युग में बहुत तेज भागत हे संसार हा। सही बात। बहुत तेज गति से हम लोग भाग रहे हैं, द्रुत गति से, तेजी से। किसी के पास समय नहीं है। समय नहीं। तो तेज मशीनी गति से जग को, तेज मशीनी गति से जग को पल भर भी विश्राम नहीं। वाह। क्या बात। अर्थ प्रमुख जीवन की गाड़ी, थकती सुबह शाम नहीं। वाह, वाह, वाह। अर्थ प्रमुख जीवन की गाड़ी, थकती सुबह शाम नहीं। बहुत बढ़िया। तो आपाधापी, भागा-भागी, छोटी सी है खोली। क्या बात। अब धधक रही है आग वतन में, कैसे खेले? वाह, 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 गजब। धधक रही है आग वतन में, कैसे खेले होली। ये अंतिम बंद है, राजनीति पर थोड़ा, स्वागत, मैं स्वागत, स्वागत। बोलना चाहूंगा। बिल्कुल स्वागत। और दाद मैं चाहूंगा आप लोगों से। बिल्कुल, दाद, स्वागत, खाद, स्वागत। खुजली जो भी देना है दे दीजिए, लेकिन मैं आशीर्वाद भी चाहूंगा मंच का, बिल्कुल, कि सरहद में दुश्मन का भय है, वाह। सरहद हमारा बहुत खतरे में है। खतरे में। सरहद में दुश्मन का भय है, संसद में हंगामा। क्या बात, क्या बात। पहन लिया गुंडों ने देखो लोकतंत्र का बाना। अरे वाह। वाह। पहन लिया गुंडों ने देखो लोकतंत्र का जामा। अब हवा बसंती मदमाती भी, क्या बात, करती नहीं ठिठोली। हवा बसंती मदमाती भी करती नहीं ठिठोली। ठिठोली। और धधक रही है आग वतन में, कैसे खेले? वाह, वाह। धधक रही है आग वतन में, गजब। कैसे खेले? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर अरुण भैया, कि आप मन जो अभी वर्तमान परिस्थिति अभी हमर देश में चलत हे, ओला बहुत अच्छा ढंग से प्रस्तुत करे हो कि कौन ढंग ले हमन तो अभी इहाँ होली मनात हन, फिर हमर जो जवान हवय, जो सेना के जो जवान हवय, जेन मन बॉर्डर में तैनात होके हमर रक्षा करत हे और उंखरे वजह से अभी हमन होली मनाथन। तो न्यूज़ 36 परिवार के तरफ ले ओ जतना जवान हवय, उंखर परिवार ला हमन होली के गाड़ा-गाड़ा बधाई देवत हन। और एकरे संग अब आगू बढ़बो, बोधी राम साहू जी कना चलबो, जेन मन हास्य व्यंग्यकार ए और अपन हास्य व्यंग्य के जरिए आप मन ला भी हंसाए के और गुदगुदाए के प्रयास करही। तो सीधा चलबो बोधी राम साहू जी कना। आप सब संगी जहुरिया ला मैं जय जोहार, जय पैलगी, जय प्रणाम करत हंव। और आपके गोड़ के धुर्रा रख के घलोक मैं चंदन लगा के प्रणाम करत हंव। होली तिहार में सबके जय जोहार, जय जय बंदगी। जय जोहार। और ये शब्द के साथ मैं आप मन के और अभिनंदन करत हंव कि पुष्प से सुगंध लिए और आस्था भरे चंदन हे। क्या बात। और आप सबके होली तिहार में कोटि-कोटि अभिनंदन हे। क्या बात। कोटि-कोटि अभिनंदन। वाह, क्या बात। अभी हमर शुरुआत म हमर अनुभव भाई ह मया पिरीत के बात करिन। हाँ। बहुत बढ़िया लागिस। होली तिहार हे, मया प्रीत ठिठोली के बात जरूर होना चाहिए। ओकर बाद अभी हमर तिवारी जी घलोक ह अपन मन के पीड़ा, देश म जो होत हे, वो पीड़ा ला व्यक्त करिस। अब मैं तो व्यंगकार हूँ, व्यंग गीत लिखता हूँ और ओकर कारण मैं मया प्रीत, होली तिहार म हम कैसे प्रेम के, सौहार्द के साथ हमन अपन होली तिहार मनाथन प्रेमी प्रेमिका के साथ, ओकर एमा वर्णन हे। बहुत होली एक ठिठोली हे, ये बात ला मैं बताए के प्रयास करिहा। तो आप सबके ध्यान चाहिहा। मन भर देहे ओ गोरी, स्वागत है, स्वागत है। मन भर देहे ओ गोरी, रस रंगिया तोरे गुलाबी गाल। वाह, वाह, वाह। अउ होली के रंग मा रंगावाव, अउ होली के रंग मा रंगावाव, तोला मैं लाल गुलाल। क्या बात है। क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लाल गुलाल। अब बुरा झन मानबे वो गोरी, बुरा झन मानबे वो गोरी, होली मा तोर संग हावय सवाल। और घाम मा झन निकलबे तैं गोरी, और घाम मा झन नहीं निकलबे तैं गोरी, तोर मुंह हा हो जाही लाल। वाह, वाह, वाह। तोर मुंह हा हो जाही लाल, लाल। वाह। होली तिहार मा, होली तिहार मा तोर संग जम के उड़ाहूं रंग गुलाल, तोर संग जम के उड़ाहूं रंग गुलाल। वाह भाई, वाह, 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 अरे वाह, होली भाई। अउ मन भर देहे ओ गोरी, रंग रसिया तोर गुलाबी गाल। अउ बने लगाबे गोरी तहूं हर, अउ बने लगाबे गोरी तहूं हर, मोरो म रंग अउ गुलाल। बढ़िया, बढ़िया। अउ अबीर गुलाल ले शुरू करबो, आज मनाबो होली। अउ तोर हंसी मा मैं हा दीवाना, क्या बात, क्या बात। अउ तोर हंसी मा मैं हा दीवाना, दीवाना। ओ गोरी, मिठ लागे तोरे बोली, बोली। बहुत खूब। मिठ लागे तोरे बोली, बोली। अउ तोरे सुरता मा, तोरे सुरता मा मैं हा मोहा जाथंव। हावस तैं हर अड़बड़ भोली। क्या बात है, क्या बात है। हावस तैं हर अड़बड़ भोली, भोली। अउ काबर मतौना कस, अरे काबर मतौना कस लागत हे, अउ बिना खाए भांग के गोली। गोली। अउ बिना खाए भांग के गोली, गोली। अउ तोला देख के ओ गोरी, अउ तोला देख के ओ गोरी, नशा चढ़ जावत हे, आगे हवय होली। वाह। आगे हवय होली। ओ मन भर देहे वो गोरी, मन भर देहे वो गोरी, रंग रसिया तोरे गुलाबी गाल। क्या बात। अउ फागुन मा रंगा ले गाल वो गोरी, फागुन मा रंगा ले गाल वो गोरी, हरा पीला अउ लाल। क्या बात है, वाह, वाह। हरा पीला अउ लाल, लाल। प्रेम रंग मैं तोला लगाहूं, प्रेम रंग मैं तोला लगाहूं, नहीं छूटे ये तो गुलाल। वाह। नहीं छूटे ये तो गुलाल। अउ नहीं छूटे ये रंग हर वो गोरी, नहीं छूटे ये रंग हर वो गोरी, झन करबे कभू तैं मलाल। वाह, वाह, वाह। झन करबे कभू तैं मलाल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। रंग पिचकारी अउ हुड़दंग, रंग पिचकारी अउ हुड़दंग, होली अब तहीं ह मोला संभाल, तहीं ह मोला संभाल। संभाल। ओ मन भर देहे ओ गोरी, रस रंगिया तोरे गुलाबी गाल। अउ तोर मया के बंधना जबड़ हे, तोर मया के बंधना जबड़ हे, बतावा तोला हाल, का बतावा तोला हाल। अंतिम लाइन हे। अउ रंग पिचकारी भरे हवय, अउ रंग पिचकारी भरे हवय, वाह। पर मया हवय गुलाल, अउ पर मया के हवय गुलाल। आहा। अउ मन भर देहे ओ रंग रसिया, मन भर देहे ओ रंग रसिया, तोरे गुलाबी गाल, वाह, तोरे गुलाबी गाल। वाह, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बढ़िया। जय जोहार। बहुत बढ़िया। आप सब मन ला जय जोहार। तो बोधीराम साहू जी, आप मन अतका अच्छा ढंग से ये जो होली के तिहार हे, कैसे मनाए जात हे, कोन ढंग ले बढ़िया एक हर्ष अउ उल्लास के माहौल हे, तेला आप मन अपन कविता के माध्यम से व्यक्त करे हव। अउ एखर बाद मैं पहुंचहूं सीधा हमर राम रतन साहू जी कना, कि तीन रंग तो हमन राम रतन साहू जी देख चुके हन, फिर आप मन अपन संग कोन सा रंग लेके आए हवा अउ हमर दर्शक मन ला ओ रस म कइसे, किस प्रकार से आप मन घोले बर करत हा, तेला आप मन सुनावा। सबला जय जोहार। मैं जय जोहार भैया, जय जोहार। धरती ला प्रणाम करते हुए अउ आदरणीय सब हमर आगंतुक मन ला प्रणाम करते हुए मैं अपन कविता आगे बढ़ात हंव। होली के तिहार आगे, आगे होली के तिहार, सब हो जाव तइयार। सब जुर मिल के होली मनाबो, आपस के भेदभाव ला मिटाबो। क्या बात, बहुत बहुत बढ़िया, बढ़िया, बहुत बढ़िया। आपस के भेदभाव ला मिटाबो। तो मैं एक होली गीत आप मन ला सुनाना चाहत हंव। बिल्कुल। कृष्ण नाम की लूट है, वाह। और लूट सके तो लूट, वाह, वाह। फिर पीछे पछताओगे और प्राण जाएगा छूट। छूट। क्या बात, क्या बात। होली रंग में सब रंगे और मन को रंगा न जाए, वाह, क्या बात। और कृष्ण रंग में रंग गयो तो जीवन सफल हो जाए। यहाँ मैं एक ठो आप मन ला होली के गीत सुनावत हंव। अवधपुरी म होली चलत हे। स्वागत हे। ब्रज म तो होली चलबे करथे। हाँ। मैं अवधपुरी म भगवान श्री रामचंद्र जी मन चारों भैया होली खेलत हे, तेकर एक ठो मैं गीत सुनात हूँ। स्वागत है। स्वागत। होरी खेलय रघुवीरा अवध में, होरी खेलय रघुवीरा, होरी खेलय रघुवीरा अवध में, होरी खेलय रघुवीरा। क्या बात, क्या बात। बहुत बढ़िया। दशरथ नंदन अवध किशोरा, दशरथ नंदन अवध किशोरा, बाल सखा संग खेले कर जोरा। वाह, वाह। बाल सखा संग खेले कर जोरा, रंगे गुलाल अबीरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। क्या क्या बात, क्या बात। बहुत सुंदर। होरी खेले रघुवीरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। अपन संग में अउ कोन कोन ला लानथे वो? अच्छा, बहुत सुंदर। राम अउ लक्ष्मण खेलत आवे, राम अउ लक्ष्मण खेलत आवे, भरत शत्रुघ्न धूम मचावे। वाह, वाह। छोटे रहे हमन त ज्यादा वाह, वाह। काम करें। बहुत सुंदर। भरत शत्रुघ्न धूम मचावे, संगे खेले महावीरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया भैया। होरी खेले रघुवीरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। भर पिचकारी रंग लाल गुड़ा उड़ावे। वाह, वाह। रंग, भर पिचकारी रंग लाल उड़ावे, आहा। लाल गुलाबी रंग मन को भावे, लाल गुलाबी रंग मन को भावे, नाचे मगन मन मोरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। वाह, वाह, वाह। होरी खेले रघुवीरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। अब उधर से राजमहल से सीता रानी निकल रही हैं, क्या क्या लेकर के। अच्छा। सब सखियन संग जनक दुलारी। वाह, वाह। वो कहिन कि मैं काबर पीछे रहाहूँ, जब सब होरी मनात हैं अवधपुरी में। ठीक, ठीक। तो सब सखियन संग अवध जनक दुलारी, डाले रंग भर भर पिचकारी, बाजे, बाजे नगाड़ा घन घोरा, अवध में होरी खेले रघुवीरा। वाह, वाह, बहुत सुंदर। होरी खेले रघुवीरा अवध में, होरी खेले रघुवीरा। और होली के माहौल देख करके वहाँ आकाश से सुर, जो जितना देवतागण है, ओमन, हाँ। मन प्रसन्न होथे। अच्छा। और जो साधु संत रिन है, शिव जी रिन है, ओमन मनुष्य के रूप धारण करके, पता झन पावे कि उहें गए रिन है। अच्छा। और वो मन होली खेलत हैं। वाह, वाह। साधु संत सब फाग सुनावे, वाह, वाह। साधु संत सब फाग सुनावे, ऋषि मुनि सब हरि गुण गावे। और नारद पहुंचे हैं तो कबीर पारे बर एक झन ला चाहिए। चाहिए, हाँ, चाहिए, हाँ। हाँ। नारद गावे कबीरा, अवध में होरी खेले रघुवीरा। होरी खेले रघुवीरा, अवध में होरी खेले रघुवीरा। होरी खेले रघुवीरा, अवध में होरी खेले रघुवीरा। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। बहुत सुंदर, साहू जी, आप मन कोन ढंग ले रामचंद्र जी अवध म होली खेलत हे, ओला इतना बढ़िया ढंग से अपन कविता के माध्यम से हमन ला सुनाए हव और हमर दर्शक मन ए होली के कार्यक्रम म आप सब मन के संग पाके अतना सराबोर हो चुके हैं कि का बताएं। फिर अभी थोड़ा देर के लिए हमन रुकबो, काबर छोटकन ब्रेक के टाइम हो गए है। आप मन कहूँ झन जाहव, देखत रहव हमर खास कार्यक्रम होली है। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सब मन के स्वागत हे हमर खास कार्यक्रम होली हे म। तो संगवारी हो, अभी हमन देखे हन कोन ढंग ले अनुभव तिवारी जी, अरुण जी, बोधीराम जी और राम रतन जी आप मन ला अपन कविता के रंग म घोलिस हे। फिर अभी भी हमर मन नइ भरे हे, तो एखर बर हमन फिर से हमन चलबो अनुभव तिवारी जी कना। अनुभव जी, आप मन एक बार फिर से हमर जो दर्शक हमन ला जो देखत हे न्यूज़ 36 के माध्यम से, ओ मन ला एक बार फिर से आप मन अपन कविता के रंग म घोल के एक बार फिर से सराबोर कर दव। ये दारी मैं रंग के तिहार होली बर बहुत ही बढ़िया छंद के रूप में प्रस्तुतिकरण करत हूँ। स्वागत। सब मन के आशीर्वाद के साथ। स्वागत। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। एक दूजे पर सभी चलाते, क्या बात है। एक दूजे पर सभी चलाते, पिचकारी की प्यार है होली। वाह, वाह, क्या बात, गजब, एकदम गजब। त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। और होली कहाँ कहाँ है, उसका भी वर्णन है। वाह। कि गोरी के पायल की तान है होली। क्या बात है, क्या बात है। गोरी के पायल की तान है होली, अंगों में थिरकती जान है होली। क्या बात है, क्या बात है, गजब, बहुत सुंदर, बहुत खूब। गोरी के पायल की तान है होली, अंगों में थिरकती जान है होली। वाह, वाह। अंगों में थिरकती जान है होली। स्वागत में हम ढोल बजाते, स्वागत में हम ढोल बजाते, फागुन की मुस्कान है होली। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। पानी में रंग का यार है होली। पानी में रंग का यार है होली, गाल में सजता गुलाल है होली। पानी में रंग का यार है होली, गाल में सजता गुलाल है होली। और सारे अंतर मिट जाते हैं। क्या बात, क्या बात। बहुत बढ़िया। होली के त्योहार में मन में कोई प्रकार का अंतर नहीं रहता, द्वेष नहीं रहता। सारे अंतर मिट जाते हैं, जीवन का श्रृंगार है होली। क्या बात। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। गजब, गजब। हमारे देश के ऊपर जो अटैक हो रही है और जो हमन वीरता के साथ जेकर सामना करे हैं, पुलवामा हमला के बीच में थोड़ा सा मैं एक अंतिम छंद रखता हूँ। स्वागत। कि आतंकियों पर मार है होली। क्या बात है, क्या बात है। पर मार है होली, मिराज की ललकार है होली। आतंकियों पर मार है होली, मिराज की ललकार है होली। पाक की झूठी दास्तान पर, वाह, पाक की झूठी दास्तान पर अभिनंदन का वार है होली। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। एक दूजे पर सभी चलाते, पिचकारी की प्यार है होली। रंगों का त्योहार है होली, खुशियों की बौछार है होली। धन्यवाद। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो तिवारी जी, आप मन अतका सुघर हमन ला गीत सुनाए हो और ओखर माध्यम से ये जो होली के जो माहौल है, वो अतका सुघर हो चुके है कि हमन ला का कहे जाए, कोई शब्द ही नहीं है। फिर अभी का है कि समय बहुत कम है अउ सबो कवि मन कना हमन ला चलना है। तो एही कड़ी म अब मैं हा आघू बढ़त हूँ अरुण कुमार तिवारी जी कना। आप मन अउ का का रंग लेके आए हो अउ ओला हमर दर्शक मन के ऊपर उड़ेल देवा। जी जी जी। अभी तो चुनाव का माहौल है। हाँ। और होली के माहौल के साथ लोग चुनाव में भी, हाँ, चुनाव के रंग में भी रंग गए हैं। वाह। तो मैं, सच्ची घटना है, बरातू नाम का एक मेरा स्टूडेंट था। ऐसे? उसने कहा, "क्या सर जी, सबके लिए कविता लिखते हो, गीत लिखते हो?" खूब पीता था वो। अच्छा। हाँ। चुनाव का माहौल था, पंचायत चुनाव का। हाँ, हाँ, हाँ। बोले, "मेरे लिए भी कुछ लिखो।" ऐसे? अब उसको मैं मना करता था, मानता ही नहीं था, पीता था लेकिन खूब वो। हाँ। तो मैं बोला, बरातू के लिए एक कविता लिखा। तो चुनाव के माहौल में। ओकरो इच्छा पूरा। ओकरो इच्छा पूरा, हाँ, करें। हाँ, हाँ। तो चुनाव में एक वर्ग ऐसा रहता है कि कोई जीते, कोई हारे, कोई मतलब नहीं रहता। मतलब नहीं है। तो कोई जीते या कोई हारे, क्या है लेना देना? वाह। कोई जीते, कोई हारे, क्या है लेना देना? अब पीकर है जी टुन्न बरातू, मौसम बड़ा सलोना। क्या बात। वाह, वाह, वाह। कोई जीते या कोई हारे, क्या है लेना देना? पीकर है जी टुन्न बरातू, मौसम बड़ा सलोना। बंधी व्यवस्था में जीवन के थकते जाते पाँव। बंधी व्यवस्था में जीवन के थकते जाते पाँव, और घाव भराते ही दुराव के आ जाते चुनाव। क्या बात है। घाव भराते ही दुराव के आ जाते चुनाव। अब मतभेदों की गहरी खाई को है कब कम होना। अब कोई जीते या कोई हारे, क्या है लेना देना? देना। वाह, वाह, वाह। अब चुनाव में क्या होता है, देखिएगा कि पंचायत हो गई व्यवस्था, पंचायती है राज। आहा। पंचायत हो गई व्यवस्था, पंचायती है राज। मुर्ग मसल्लम दारू गांजा में बिकते मत आज। वाह, वाह, क्या बात है। मुर्ग मसल्लम दारू गांजा, गजब बात। में बिकते मत आज। कहीं सुरक्षा के खतरे में, कहीं सुरक्षा के खतरे में, बहुत चुनाव कराए हैं भैया। भयवश है सील लगना, अब कोई जीते या कोई हारे, क्या है लेना देना। निर्धनता में जीवन जीते, एक वर्ग ऐसा है गांव में, देखिए आप, निर्धनता में जीवन जीते बापू के संतान। वाह। निर्धनता में जीवन जीते बापू के संतान, और उनकी सुविधा छीन ले जाते बड़े बड़े किसान। वाह, गजब, गजब। उनकी सुविधा छीन ले जाते बड़े बड़े किसान। अटल योजना के लाभों का यह है रोना धोना। और पीकर है जी टुन्न बरातू, मौसम बड़ा सलोना। क्या बात। तो ये होली का त्योहार एक गांव की रचना है, गांव नदी किनारे की बात है। हाँ। तो मैं, यदि आप लोग चाहें तो सुना दूं क्या? बिल्कुल, बिल्कुल, स्वागत, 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 स्वागत। बिल्कुल स्वागत है। इसको मैं दुखवा के सम्मान में लिखा था। दुखवा नाविक था, हम लोग छोटे छोटे थे तो उसके नाव को हाँ, हाँ। ढील देते थे। अच्छा। तो एक बार मेरे को बोला, क्या बोले, "तुम बचपन में इतना परेशान करते थे, मेरा नाव ढील देते थे, छोड़ देते थे।" एक बार तो मैं बहुत दूर से, हसदो नदी किनारे में मेरा गांव है, तो मेरे लिए भी एक गीत लिखो। ऐसे। तो उसके सम्मान में मैंने एक गीत लिखा था और आपको सादर समर्पित है। स्वागत है। स्वागत है। कि धूलुड़ी बस्ती में धुंधलाई शाम, थकी थकी धरती है, थका आसमान। अरे वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। थकी थकी धरती है, थका आसमान। सिहर सिहर हवा कहीं झुरमुट में दुबकी, पत्ते भी शांत हुए, चुप्पी ही चुप्पी। क्या बात। वाह। चुप्पी के सामने चुप है कोहराम, धूलुड़ी बस्ती में धुंधलाई। वाह, वाह, वाह। धूलुड़ी बस्ती में धुंधलाई शाम। हसदो के तीर में छोटा सा गांव। हसदो के तीर में छोटा सा गांव। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। दुखवा ने बांध दिया खूंटे से नाव। वाह। वाह, वाह। दुखवा ने बांध दिया खूंटे से नाव। प्रवहमान नदी लगे नैनाभिराम। धूलुड़ी बस्ती में धुंधलाई शाम। वाह। धूल उड़ी बस्ती में धुंधलाई शाम। दिवाली के समय खेत हरे भरे रहते हैं, कितना अच्छा लगता है वो दृश्य। वाह। गजब, गजब। तो हरे भरे खेतों में पक आए धान, शबनम की बूंदों से करते स्नान। वाह। हरे भरे खेतों में पक आए धान, शबनम की बूंदों से करते स्नान। वाह। अन्नपूर्णा देवी को जग का प्रणाम, धूल उड़ी बस्ती में बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। सटीक। बहुत सुंदर। क्या बात। धूल उड़ी बस्ती में हाँ। बहुत, बहुत। तो अरुण जी, आप मन अतका सुग्घर ढंग से हमन ला ये गीत ला सुनाए हव अपन कविता के माध्यम से। तो अउ अभी आगू हमला बढ़ना है। अब हमन बढ़त हन बोधिराम साहू जी कना, जेमन हास्य व्यंग्यकार ए, साथ संगे संग इमन गीत भी लिखथे अउ कविता लिखथे। तो अब हमन सीधा पहुंचत हन बोधिराम साहू जी कना कि साहू जी, अउ आप मन अभी अउ का सुनाने वाला हा हमर दर्शक मन के लिए? आप सबो संगी जंउरिहा ला मोर गाड़ा गाड़ा जोहार है। अउ बोरा बोरा आप मन के आशीर्वाद चाहत हों। अउ आज के ये कार्यक्रम में मैं ये सब सत्संग एक ठा, तो जिंदगी उन्हीं के साथ होती है, सही बात। जिनके दिल में उमंग होती है। क्या बात है। और अपनों को जोड़ ले, वही सच्ची सत्संग होती है। वाह, वाह। सत्संग, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बढ़िया अरुण भाई। क्या बात है। सत्संग का माहौल है। और इसमें हम आप सभी एक दूसरे से होली के त्योहार में और आपसी प्रेम और भाईचारा का बात यहाँ पर करत हन। और बिल्कुल अभी पी के टुन्न बराती हमर तिवारी जी कहिन है, त महू होली तिहार में तो दारू के बिना तो काम चलबे नहीं करे, बोतल के बिना काम चलबे नहीं चला, नहीं चला। का उही तो महू ला कहे बर परत है। जरूरी, हाँ, जरूरी। हाँ। बोतलेच के बारे में अब महू ला कविता कहेच ला लागत है। त आप मन ध्यान दहा, संगवारी मन, आप सभी दर्शक साथी मन ध्यान दहा कि का बताई संगी, हाँ। का बताई संगी, सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे गा। हाँ। ऐसे? का बताई संगी, हाँ। सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे गा। अउ लइका सुवारी सबो, लइका सुवारी सबो मोबाइल म माते हे, सब ला बिगाड़त हे गा। वाह, वाह। अउ चाल बिगाड़त हे मोटर भइया। ऐसे? अउ चाल बिगाड़त हे मोटर भइया, अउ आदत बिगाड़त हे होटल गा। अउ बचे खुचे ला बिगाड़त हेवय दारू के बोतल गा। बचे खुचे ला बिगाड़त हे दारू के बोतल गा। अब दारू हर अमृत बन गे, अब दारू हर अमृत बन गे भइया, अब पता नहीं एमा काय मिलत हे गा। अब पता नहीं एमा काय मिलत हे गा। अब का बताई संगी, सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे गा। अरे वाह। सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे गा। अउ तो अउ हद हो गे जी। अउ तो अउ हद हो गे जी। बाप बेटा एके संग पियत हे गा। सही बात हे। अरे वाह। अउ तो अउ हद हो गे जी। बाप बेटा एके संग पियत हे गा। अउ गरीबी के जेला फिकर हावय, हाँ। अउ गरीबी के जेला फिकर हावय, वो चिरहा फटला ला सियत हे गा, सही बात। वो चिरहा फटहा ला सियत हे गा, अउ जेला नइ हे फिकर संसो, वो तो बोतल जुगाड़ के पियत हे गा। क्या बात है। वो तो बोतल जुगाड़ के पियत हे, पियत हे। ए मन के दार भात म, ए मन के दार भात म पेट नइ भरय। अब बोतल म ही जियत हे गा, ऐसे? अब बोतल म ही जियत हे गा। अब का बताई संगी, का बताई संगी, सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे गा। क्या बात है, वाह, वाह, क्या बात। का बताई संगी मन, का बताई संगी मन, संस्कृति हर कइसे जानी बिगड़त हे गा। वाह। संस्कृति हमर कइसे जानी बिगड़त हे गा। हर तिहार, हर छट्ठी मा, हर तिहार, हर छट्ठी चुनाई मा बस दिखत हावय बोतल गा, हाँ। बस दिखत हावय बोतल गा। अउ जेकर महिमा, जेकर महिमा अड़बड़ हावय, जेकर महिमा अड़बड़ हावय, बखान हावय बोतल गा, क्या बात। जेकर बखान हावय बोतल गा। एक नहीं, दू नहीं, एक नहीं, दू नहीं, सबे झन दिखत हावय एमा टोटल गा। वाह, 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 वाह। सबे झन दिखत हावय एमा टोटल गा। का दिन आगे संगी, का दिन आगे संगी, एकर बिना नइ हावय कहूँ सेटल गा। वाह। एकर बिना नइ हावय संगी सेटल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बढ़िया, वाह, वाह। का बताई संगी, का बताई संगी, सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे गा, अउ रह रह के सोचे ला पड़थे। रह रह के सोचे ला पड़थे, कइसे करही ए नशा बोतल गा, वाह। कइसे करही ए नशा बोतल गा। का छोटे, का छोटे, का बड़े संगी, जम्मो माते हावय बोतल म गा, जम्मो माते हावय बोतल म गा। जिंदगी ला संवारा संगी झन, जिंदगी ला संवारा संगी मन, झन बिगड़े जी ये बोतल म गा, वाह। झन बिगड़े ये बोतल म गा। अउ समय रहत म छोड़ देवा। समय रहत म छोड़ देवा, एला जम्मो झन टोटल गा, एला जम्मो झन टोटल गा। अंतिम पंक्ति है, पेट भरे के न पुरखा तरे के, पेट भरे के न पुरखा तरे के, सही बात है। अउ झन मातव जी बोतल मा, वाह। झन मातव जी बोतल मा, अउ का बताई संगी, सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे ये बोतल गा, सही बात। सबो संगी जंउरिहा ला बिगाड़त हे बोतल गा। का बात है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया बोधी भाई, बहुत बढ़िया। तो साहू जी, आपन अतका अच्छा ढंग से अपन हास्य व्यंग के माध्यम से हमन ला अउ हमर दर्शक मन ला अतना सुग्घर संदेश दिए हा कि आप मन ये बोतल के चक्कर म बर्बाद मत होवा, काबर कि होली प्रेम अउ सौहार्द के त्योहार ए। ये नया उमंग, नया तरंग के तिहार ए। एक नया उल्लास, एक नया उत्साह के साथ एला मनावा अउ ये बोतल से जहां तक हो सके दूर ही रहव। तो अब आगू बढ़बो हमन रामरतन साहू जी कना कि साहू जी, अभी आप मन हमन ला अउ का सुनाने वाला हवा? मैं आप सब मन ला प्रणाम करते हुए सब दर्शक मन से आशीर्वाद चाहत हूँ। मैं आप मन ला एक शिव जी के बारात होली के रूप में जात है। स्वागत, स्वागत, स्वागत। बिल्कुल। क्या बात। होली में शिव जी अपन दुल्हनिया ला लेहे जात है। वाह। ओकर वेशभूषा कैसे है और कौन तरह से जात है। गजब, गजब। सारे शिकवे गिले यूं भुलाएंगे हम, क्या बात। सारे शिकवे गिले यूं भुलाएंगे हम, इस तरह आज होली मनाएंगे हम। वाह, वाह। प्यार के रंग में बस नहाएंगे हम, इस तरह आज होली मनाएंगे हम। वाह जी, वाह जी। अब कलाई ना उनसे छुड़ाएंगे हम, इस तरह होली मनाएंगे हम। अब कोई ना बात छिपाएंगे हम। वाह। किसी से कोई बात नहीं छिपाएंगे। ठीक। बुरा न मानो, होली है, बंद पोल हमने खोली है। वाह, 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 क्या बात। गजब, गजब। तो अब कोई न बात छिपाएंगे हम, इस तरह आज होली मनाएंगे हम। अब मैं शंकर जी के बरात के वर्णन करत हूँ होली के रूप में। बिल्कुल, स्वागत है। हाँ हाँ गौरी तोला बिहावन शिव आय। वाह, वाह, वाह। हाँ हाँ गौरी तोला बिहावन शिव आय। वाह। अरे तोला बिहावन शिव आय, गौरी तोला बिहावन शिव आय। तोला बिहावन शिव आय, गौरी तोला बिहावन शिव आय। नंदी बइला मा होके सवार, नंदी बइला मा होके सवार, गौरी तोला बिहावन शिव आय। क्या बात, क्या बात। देखा ओकर आभूषण, का का पहने हे। हाँ। अंगे में राखे भभूता। वाह जी, वाह जी। पूरा म राख चुपरे हवय। अंगे में राखे भभूता, गले सरपन माल, गले सरपन माल, तोला बिहावन शिव आय। क्या बात। काने म बिच्छू के कुंडल। आहा, वाह। अरे काने म बिच्छू के कुंडल, सीसे गंगा के धार, सीसे गंगा के धार, तोला बिहावन शिव आय। वाह। तोला बिहावन शिव आय, गौरी तोला बिहावन शिव आय। वाह। नंदी बइला में सवार, नंदी बइला में सवार, तोला बिहावन शिव आय। वाह। क्या बात। आगे हे, पाँवे में चंदन खड़ौआ। क्या बात। हाथे डमरू बजाय। आहा। हाथे डमरू बजाय, तोला बिहावन शिव आय। वाह, वाह। पाँवे में चंदन खड़ौआ, हाथे डमरू बजाय, हाथे डमरू बजाय, तोला बिहावन शिव आय। क्या बात। कमर में बघुआ के छाला। वाह, वाह। माथे चंदा हे लिलार। वाह, वाह, गजब, गजब। माथे चंदा हे लिलार, तोला बिहावन शिव आय। अरे तोला बिहावन शिव आय, गौरी तोला बिहावन शिव आय। नंदी बइला में सवार, नंदी बइला में सवार, तोला बिहावन शिव आय। अब ओकर बराती कौन कौन बने हैं? हाँ। शिव जी के स्वागत है। देवता गण बने हे बरतिया, सब झूमे नाचे गाय, सब झूमे नाचे गाय, तोला बिहावन शिव आय। देवता मन बने हे बरतिया, सब झूमे नाचे गाय, सब झूमे नाचे गाय, तोला बिहावन शिव आय। अउ का पिए हे? हाँ। घोले हे भांगे धतूरा। वाह, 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 वाह। घोले हे भांगे धतूरा, पीके नंदी बउराय। वाह, वाह, गजब, गजब। अरे पीके नंदी बउराय, तोला बिहावन शिव आय, तोला बिहावन शिव आय, गौरी तोला बिहावन शिव आय। नंदी बइला में सवार, नंदी बइला में सवार, तोला बिहावन शिव आय। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब ओती अंदर में दुल्हनिया के तैयारी बनत हे, कौन दुल्हनिया बने हे? हाँ। गौरी रानी बने हे दुल्हनिया, अउ सब सखिया मन ओकर सजात हे मतलब। गौरी रानी बने हे दुल्हनिया, सखी गावे मंगलचार। वाह, वाह। सखी गावे मंगलचार, तोला बिहावन शिव आय। शिव जी बने हे दुल्हा राजा। वाह। शिव जी बने हे दुल्हा राजा, रानी आरती उतार, रानी आरती उतार, तोला बिहावन शिव आय। वाह। तोला बिहावन शिव आय, गौरी तोला बिहावन शिव आय। नंदी बइला में सवार, नंदी बइला में सवार, तोला बिहावन शिव आय। नंदी बइला में सवार, नंदी बइला में सवार, तोला बिहावन शिव आय। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात, बहुत बढ़िया, क्या बात, बहुत बढ़िया। तो संगवारी हो, अभी ए होली के मौका मा हमर साहू जी ह कोन ढंग ले भगवान भोलेनाथ के भी बारे मा आप मन कना वर्णन करिस हे। कतका सुग्घर बात हे कि भोलेनाथ ऐसे भगवान हे जिखर बारे मा कहे जाथे कि धोवा चाउर, बेल के पाती अउ लोटा भर पानी, धोवा चाउर, बेल के पाती अउ लोटा भर पानी, हो जाथे परसन छिन भर मा शंकर औघड़दानी। वाह भाई, वाह, वाह। हो जाथे परसन छिन भर मा शंकर औघड़दानी। तो कोन ढंग ले भगवान भोलेनाथ अउ ओखर बारे मा वर्णन करिस हे, आप मन देखे हव। अउ एकरे साथ अब बेरा हो गए हे हमर जो कवि भाई मन आए हे उनकर कना विदा लेहे बर। तो जम्मो झन जो जांजगीर जिला से आए हे हमर कवि भाई मन, अनुभव तिवारी जी, अरुण कुमार तिवारी जी, बोधीराम साहू जी, रामरतन साहू जी, आप सब्बो झन ला बहुत बहुत धन्यवाद कि आप अपन इतना समय निकाल के हमर न्यूज़ 36 के स्टूडियो म पधारे हो अउ अतका सुग्घर ढंग से अपन कविता पाठ करके हमर दर्शक मन के मनोरंजन करे हो। एखर लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप मन के। जय जोहार। जय जोहार। संगे संग न्यूज़ 36 के देखइया जम्मो संगवारी मन ला हमर तरफ ले यही कहना है कि आप मन ए होली ला बहुत अच्छा ढंग ले मनावा, काहे कि होली एक ऐसे त्योहार है जो कि नया उमंग, नया तरंग, नया उत्साह और नया उल्लास के साथ मनाया जाथे। एमा कोनो प्रकार के कोई हुड़दंगी झन करव अउ बढ़िया प्रेम अउ सौहार्द के साथ ए होली तिहार ला मनावव। अउ अब बेरा हो गे हे आप मन सो बिदा लेहे के, त मोला दव बिदा अउ आप मन देखत रहव न्यूज़ 36। जय जोहार। जय। जय जय।